Mbi zingba ala, baba, mama, ita, molenge ti Beafrika, mbi zingba ala mingi so ako kapa ti ga ti ma atene ti kodro so laso e ke tene. Ala kangbi limo so, singila. Armand Toiboy, mbi zingba mo. Willy Samba, lo awe Dokle, mbi zingba mo. Ginette Detois na sese ti Bordeaux, singila. Thomas Beket Dumba, mbi zingba mo. Hitman Naruto, mbi zingba mo. Raymond Mafuta, Darty, singila. Dida Sabon, mbi zingba mo. Madi Madini, mbi zingba mo. Lucien Landry Lete, singila. Giovanni na sese ti Canada, mbi zingba mo. Ala kangbi limo so, ita, ala tombela, ala tokua ni na ndo kue na ya ti govo sango, na ya ti litro singa sango, na ndö ti govo sango, titene azo ako kapa na ya ti abongbi ti patara ti ga ti ma atene ti kodro so laso e ke tene, singila. Ernest Zebono, mbi zingba mo na sese ti Belgique. Hervé Marien na Canada, singila. Ala yeke mingi so ako kapa na ngoi so ti ma Kerembese. Kerembese ti ala. Radio Asibonanga, singila. Maseka so ala yeke ma lo so ayeke molenge ti Beafrika. Lo yeke biri na mbage ti Ghana, laso lo yeke na sese ti Orléans. Lo tene ala yeke hinga ni gi na lege ti mozoko. E pika sako na ndö ti lo. Singila. Octavie Pucheri Gonda na sese ti Gabon, mbi zingba mo, yaya. Ala kangbi limo so, ala tombela na ita titene ako kapa mingi. Abdul Daouda, mbi tene na mo nzoni lekerengo gere ti Ramadan na mo. Na ngoi so mbi hinga mo ke ngu, mo ke kobe, Sadat Abdou, ala ke ngu, ala ke kobe. Amizilimi ti dunia mobimba kue, mbi sara beoko na ala na ngoi so ayeke kota ngoi. Roseline Sanze, mbi zingba mo. Mozoko ti zia ngia na be ti ala. Mbi hinga ka ala yeke yo ngu, amizilimi, na ngoi so ala yeke gi lege ti yo ngu. Nzoni mozoko ti zia ngia na be ti ala. Kerembese ayeke ndali ti ala. Ayeke ndali ti amolenge ti Beafrika kue. A-ita ti mbi, amolenge ti Beafrika, mbi mu singila mingi na ala so ala ko kapa gbani gbani, ala ga na ndö ti Kerembese ti ma asango ti e ti laso. Ye oko so mbi hunda na ala, ala kangbi limo so, ala kangbi ni gbani gbani, ala tombela na ndö ti govo sango, na ndö ti litro singa sango, na ndö ti lenga sango, na ya ti abongbi ti patara, titene a-ita amolenge ti kodro aga si ama atënë ti kodro so e yeke tene. E mu singila mingi na ala. E tene laso e yeke sara tënë ngangu mingi na ndö ti patara so e pika na ndö ti Kerembesitude na lo so lo yeke professeur Jean-François Akandji-Kombé. E yeke goda ti londoro ya ni na ala na ya ti sango na lege ti ye so e iri na yanga ti mbunzu poto e tene décryptage. Me ahon pepe, ngbere gbia ti kodro so ayeke François Bozizé Yangouvonda, laso na ndö ti RFI ala hunda tënë na lo. Si e yeke goda aussi titene e londoro tënë na ndö ni, yamba titene ala ma ya ni polele. Kozoni si e si na ndö ti tënë so ayeke patara so apika na ngbere gbia ti kodro so ayeke François Bozizé Yangouvonda na ndö ti RFI, nga na tënë so e yeke goda ti tene na ala na ndö ti patara so e pika na lo so lo yeke wa kperekpere ando wala zo so ayeke professeur ti droit so ayeke Jean-François Akandji. Atënë so e na lo kue e tene na laposo, na bikua oku so ahon, so ti tene vendredi so ahon, na ndö ti Kerembesitude. E yeke goda ti sara ye so airi na yanga ti mbunzu poto atene introduction ti gbungo li ti e na ala laso na ndö ti Kerembese. A-ita ti mbi, amolenge ti kodro, yapakara na apakara so kue abaa mbi, Crépin Bolingumba, waporoso ti Beafrika, Diane Imam, ala yeke mingi, Tony Teka na mbage ti Lille, mbi zingba ala, mbi mu na ala singila mingi so ala ga. Octavien, singila mingi so ala ga titene ala ma tënë ti kodro so laso e yeke tene. Mbi zingba lege oko Adjara, ngambe ti mbi na mbage ti sese ti Montpellier, ala yeke mingi so ala yeke ma mbi na ya ti dunia mobimba. Landry Barka na mbage ti Cameroun, mbi zengba ala, mbi su ngbangba ti ala, mbi tene na ala singila mingi so ala ko kapa gbani gbani ala ga ti ma tënë ti kodro so e yeke tene laso. E tene e yeke sara na ala tënë na ndö ti kota mama ndia ti kodro ti e, me kozoni na ye kue, e baa ndo na ya ti dunia ti e ma, e baa ndo na akodro so angoro e. Agbia ti kodro so kue asara nzara ti mu mama ndia ti akodro ti ala, ti sara ye ti minimini na ni, ti gboto ni na le ti sese, ti sara ye ti be ti ala na ni. Ala londo kue na ndö ti kodro ti ala. E yeke mu zo tongana Blaise Compaoré so lo yeke na kodro sese ti Burkina Faso. Ala kue hinga tongana nyen si lo ga gbia ti kodro. Na lege so fomba lo, zo so andoye lo lani mingi, amu lo, aza lo na tere ti lo. So ayeke zo wa? Ayeke zo tongana Sankara. Compaoré aga so, lo mu fomba lo so, lo sara ye ti minimini na lo, lo sara ye ti kirikiri na lo, lo mu ngende gbia ti lo aga tongana ye ti lo, si lo sara sioni na lo, lo ga gbia ti kodro. Ala baa tongana nyen Compaoré ahunzi e? Gbia ti kodro so lani zo kue ayeke baa lo, abaa li na sese. Compaoré asi na sese Beafrika, zo kue abaa li na sese. Dunia mobimba ayamba lo. Zo kue andoye lo. Ataa so lo sara nzoni na kodro ti Burkina Faso, lo hundi tongana bumbuse zo, lo hundi tongana senge senge zo. Si lo londo na ndö ti ngende gbia ti kodro sese ti Burkina Faso. Laso tongana e na ala yeke gi ti hinga, Compaoré ayeke wende tere ti lo tongana mbeni senge senge zo na mbage ti Côte d'Ivoire. Ngbanga ti nyen? Asi na mbeni ngoi, mama ndia ti kodro sese ti Burkina Faso, lo ye ti mu ni ti londoro ya ni titene lo ngba lakue sese seko na ndö ti ngende gbia ti Burkina Faso, lo hon yamba. Ala yeke mu zo tongana ngbere gbia ti kodro sese ti Togo so ayeke Gnassingbé Eyadéma. Fani mingi na ya ti alimo ti mbi, mbi yeke sara tënë ti lo. Mawa ni adi so lo wara kui na ngoi so lo ngba na ndö ti ngende gbia. Me tongana ala ma histoire ti Togo, mbeni gbia ti kodro so asara coup d'État na lo ahon Gnassingbé Eyadéma adaa pepe. Tongana ala baa, tongana ti so atene na yanga ti mbunzu poto, cartographie ti Togo, mbeni quartier ti capitale ti Togo ayeke frontière na Ghana. Fani mingi, acoup d'État ayeke londo na Ghana ti ga titene adéstabiliser Eyadéma na ndö ti ngende gbia ti lo. Tënë ti so, tongana ala baa cartographie ti Togo, ayo gi yongo, tongana Bic so ayo. Kara so base militaire ni ayeke daa, ayeke na mbage ti nord. Ngoro gbia na ngende gbia ti kodro ni ayeke na mbage ti sud. Ataa so lo mu amolenge ti lo, asewa ti lo, angambe ti lo, lo za ala na ya ti turugu. So ala yeke na base militaire ni so ayeke na mbage ti nord na Kara, tongana pouvoir ti lo, ngende gbia ti lo ayeke inquiété, il faut ala londo na mbage ti nord kâ. So molenge ti lo so ala hinga lo, azo mingi ahinga lo, so ayeke Ernest, so ayeke commandant en chef ti base militaire ni so ayeke na Kara, titene lo londo kâ ti ga na Lomé, il faut 2 heures de temps, 2 heures ti route. Entre-temps, tongana dua ti ayeke mu ngoi. Mais kue lo kui na pouvoir, ataa so adéstabiliser lo pepe, lo kui na pouvoir. Ala yeke mu gbia ti kodro tongana ti Ghana, ataa so adéstabiliser lo pepe, so ayeke Jerry Rawlings. Ala ma histoire, toli ti kodro sese ti Ghana. Ando lo yeke na mbeni bio ti kate ti lo. So lakue lo na lo aga sara lisoro ti kubu, ayeke tongana lisoro ti kubu so zo kue ayeke sara na bio ti kate ti lo. Il faut ala su yanga ti mba, mbi gbu gere ti ala, il faut ala nzere mba, mbi gbu gere ti ala. Me bio ti kate ti lo so alekere na gbe ti gbogbo ni mbeni yongoro zembe so tongana lo yeke nzere baba so ayeke Jerry Rawlings, lo yeke gi na lege kue ti mu zembe so ti kpo na ya ti peko ti lo na ti fâ lo. Ayeke ton so si lo sigi na zembe ni ti kpo na Jerry Rawlings, lo gbu maboko ti lo, ngbanga ti so lo yeke gbia ti kodro, lo mu yanga ti fâ lo. E toli so Jerry Rawlings amu ni na gbia ti kodro sese ti Togo so ayeke Eyadéma. Asara si Eyadéma, histoire ti Togo afa so, abio ti kate so lo yeke na ala kue 10, laoko lo na ala sara akete angia ti alisoro ti kubu, tongana ti so ambeni azo ayeke sara so pepe. Tongana ala ti bungbi na lisoro ti kubu, ala bungbi gi sans que asara ye so, mbi gbu gere ti ala. Ayeke toli laa titene ala hinga, a-ita kare so Eyadéma hinga ape. Ayeke tongaso si awali ti lo, awali so lo na ala abungbi na lisoro ti kubu, ayeke déclarer ngo so ala mu. Tënë ti so lo yeke ga gi tongaso, tongana lo ye mo wali ni lo ga awe, mo mu ngo awe, mo laa mo yeke tene baa menge ti lo laa, lo reconnaître ni. Titene ala hinga histoire. Pouvoir ayeke ye so zo asara ngia na ni pepe. Aga na mo, ahon awe, ahon awe. Mbi yeke mu toli ti ngbere gbia ti kodro ti Be Afrika so ayeke François Bozizé. Mbi titene a-ita amolenge ti kodro so kue ayeke ma mbi. Mbi sara lani alimo mingi, mbi sara tënë. Kozo rencontre ti mbi na Bozizé na ya ti dunia ti mbi. Ayeke na 2000, tongana mbi girisa pepe ayeke na 2004, 2005. Azo so ayeke atémoin ti histoire so angba vivant. Ala yeke baa na kodro sese ti Amerika wala Canada, Maradas Nado. Ayeke Marlène. Ala pika na ndö ti kerembe so ayeke baa iri ti lo. Ala yeke baa zo tongana Vie de Dieu Ngoko Zenge. Ala yeke baa zo tongana Léontine. Lo yeke na Bangui, lo kue lo yeke docteur en médecine. Ala yeke baa zo tongana, mbi girisa zo asi mbi fa encore iri ti lo. Mais azo ni kue angba vivant. Azo ni ayeke mingi. Mbi gbu gere ti ala. Ala yeke mu Mamba Didi. Ayeke ngambe ti Momba Shaka. Na mbeni oko ayeke daa so mbi ti girisa iri ti lo Fred. Lo yeke lani aussi na ya ti association ti a-étudiant ti Sénégal. Tongana ngbere gbia ti kodro so ayeke François Bozizé ayeke gue na kodro sese ti Mali. Na peko ti so lo mu ngende gbia na peko ti ngbere gbia ti kodro so ayeke Ange Félix Patassé, lo gue na Mali. Kozo sortie ti lo, lo gue na sommet ti CEN-SAD. À l'époque, association ti acentrafricain ti Mali, a-étudiant, zo so ayeke mokonzi ni ayeke Marlène Maradas. Mbi si mbi yeke wakuasu ni, secrétaire général. Mokonzi ti communauté centrafricaine ayeke zo wa? Ayeke Jean Barka. Mbi, mbi yeke chargé ti mobilisation. Vie de Dieu Ngoko Zenge lo yeke ye oko pepe, lo so lo yeke wa ti pharmacie Paloma so. E kozo ni si gbia ti kodro François Bozizé Yangouvonda ague na Mali, zo so ayeke occupé, protocole d'État so ayeke occupé na gango ti lo ayeke zo wa? Ayeke, mbi gbu gere ti ala, mbi ti tara titene mbi girisa iri ti lo, lo yeke actuellement so comme conseiller diplomatique na yango ti gbia, Moussa Kembe. Mbi gbu gere ti ala. E ti ma Moussa Kembe aga na Bamako, lo lango na hôtel Salam. Mbi na Vie de Dieu, lo ngba actuellement DG wa ti pharmacie Paloma. Histoire so il faut ala girisa pepe, ayeke tënë ti kodro. Mbi na lo londo e gue e si ti wara Moussa Kembe ti leke gere ti gango ti gbia ti kodro, parce que mbi yeke chargé ti mobilisation stratégie. Na tere ti mbi zo so akutukutu, a Vie de Dieu. Lo wani lo na kutukutu ni, mais lo commencé ti manda auto, mais mbi, mbi hinga auto depuis Bangui ahon lo. Donc lo commencé gi ti manda auto. Ayeke tongaso mbi, mbi gbu kutukutu ni, e gue e si. E ton so e si, histoire so ayeke histoire ti 2004, 2005. E hunda ti baa lo. Comme lo yeke zo so ayeke na baba ti be na angangu na ye, atene non, ni recevoir e ape, e tene lo, lo descend ape, lo yeke recevoir e. Ayeke ton so si na lo e commencé sympathiser. Plaisir asara lo nda ti courage ti e. Lo tene bon, gbia ti kodro aga, bon, ye ni atambula ton so, atambula ton so, e tene bon, ye ti tene atambula ton so, lo tene bon. Donc gbia ti kodro ati recevoir, a-étudiant lo recevoir tel nombre, a-communauté lo recevoir deux personnes, tene problème ada ape. Na côté ti a-étudiant, comme azo ti Sénégal aga tënë ti bourse ti ala so, na ndö ti ala Lydie, ye so so Mamba, Marie, grande sœur ti Idil Mamba, Lydie. Ayeke daa, et puis na Fred, problème ada ape, lo bongbi quatre personnes ti côté ti a-étudiant ti Mali, et puis na deux personnes ti côté ti ala ti Sénégal, lo recevoir ala. Ayeke ton so na ngoi so gbia ti kodro arecevoir e. Azo ni tout ayeke boursier. Vie de Dieu lo na problème ti lo. Problème ti lo ayeke nyen? Parce que lo ngba na Mali, lo mu lo, oui, 2003, Marlène, ah, elle est là. Mbi zingba mo. Vie de Dieu amu position depuis lo critiquer pouvoir ti Patassé, donc acouper lege na lo kue complet, ye kue ahunzi na lo. Aduti ti mbi, na popo ti atanga ti azo ni kue, mbi ti mbi étudiant non boursier. Aka parole atoka mbi ka. Bon, mbi tingbi na gbia ti kodro, babâ laa, gbia ti yayu après Nzapa ayeke lo. Ti a-étudiant boursier, ala ti Sénégal so aga lo yeke payer na ala droit ti ala. Mais ti tingbi mbi sara tongaso. Donc laso lo ga na mbi so lo mu na mbi ti tingbi ti côté Meringuer. Atonso. Amu parole secrétaire, présidente Marlène, anormal. Marlène amu tene. Droit ti ani, droit ti ani. Amu parole na trésorière, ye so so Léontine, Léontine amu tene. Droit ti ani, droit ti ani. Président Bozizé Maningbi amu parole na Lydie, Marie Mamba. Droit ti ani, Fred, droit ti ani. Sur place, président Bozizé amu yanga atene ministre ti finance apayer na ala nginza ti ala. Ti ti ala ahunzi awe. Ahunda parole atene bon. Est-ce que maintenant da mbi tene mbi secrétaire la mbi na tene ti tengo ni? Mbi tene président, ngoi so mbi sara tene na mo so na ya ti Mali kue, a-Mali ahinga que président ti e aga. Mbi na 7 mois ti arriéré ti da. Actuellement so peut-être wa ti da ni aza kungba ti mbi agigi awe. Donc mbi londo ge mbi gue so nginza lo za kungba ti mbi agigi. Ayeke kodro la atoka mbi ape, ayeke aparent ti mbi la atoka mbi. Mais crise so asi na ya ti kodro so, aparent ti mbi ape atoka nyen? Mo yeke gbia mo ga so mo changer gigi ti mbi biani. Mbi hunda mbeni ye pepe, mbi hunda indulgence ti mo ti baba. Mbi yeke orphelin, mbi sara ni tene. Mbi tene ngbii. Père na lo na ya ti bozo ti lo, lo yoro maboko na ya ti bozo ti lo, 600 euros lo mu na mbi, mbi peta tere ni. Lo tourner lo baa Vie de Dieu. Vie de Dieu atene depuis so ni mu disposition critique politique, akanga lege na ni na temps ti Patassé, ni wara bourse ape. Ni wara même passeport ape, ni doit ti gue na Espagne ti gue ti manda mbeti. Baa mbeti ti université ti ni. Mais ni peut ti bouger ape, nda ti so ni na passeport ape. Lo iri Moussa Kembe sur place. 2 jours plus tard, Vie de Dieu awara passeport ti lo. Attention, si Vie de Dieu ague na Espagne, si laso lo ga professeur. Mbi tene ni ti tene azo ama, mo tingbi na gbia ti kodro ti tene vie ti mo achanger. Plus tard, mbi kiri na Bangui. Temps so mbi gue na Bangui, mbi gue na projet ti forum ti jeunesse centrafricaine. Na ya ti rencontre so, ngbene gbia ti kodro so ayeke François Bozizé arencontrer e na Palais de la Renaissance na peko ti ouverture ti forum. Mbi sara na lo tënë na ndö ti ye so airi ni atene développement ti a-entrepreneurs nationaux, création ti a-entrepreneurs nationaux. Mbi tene na lo, mbi mu na lo tapande ti Cyril Ramaphosa, c'était à l'époque 2005, 2006. À l'époque lo ngba vivant. Temps so lo ke recevoir e na audience, secrétaire adjoint ti KNK actuellement ayeke da so ayeke Christian Guenebem. Ita ti mbi so ayeke Serge Mayan lo yeke na Lyon. E yeke gbani DG ti jeunesse so ayeke Ngaya. Penombo so ayeke na Canada lo yeke vivant. Mbi tene na président Bozizé, mbi tene Mali a développé parce que a-Mali acomprendre. Sénégal a développé parce que a-Sénégalais acomprendre. Ala créer apropre a-hommes d'affaires nationaux. Ala mu secteur oko oko na homme d'affaires. Et tongana asi na mbeni temps État ayeke na problème, a-hommes d'affaires so amu maboko na ala. Lo baa na Afrique du Sud, temps so abi Nelson Mandela na kanga. À l'époque, secrétaire général ti ANC, e ti lo ayeke Cyril Ramaphosa. Temps so na ngoi so Mandela aga gbia ti kodro, lo mu Cyril Ramaphosa titene lo nommer lo. Cyril Ramaphosa atene lo atene gbia, pardon. Mo baa ngoi so tout mo yeke na da ti kanga. A-Africain ala yeke na moyen pepe. Ala kue abaa pasi parce que e yeke na pouvoir politique. E yeke capable ti sara pression, mais e yeke na pouvoir économique pepe. Mu lege na ni Cyril Ramaphosa titene ni linda na ya ti affaire. Plus tard ni peut ti kiri ni sara politique. Mbi tene na ala, a-ita ti mbi acentrafricain, c'était en 2005. Dieu m'entend parler. Bozizé abaa mbi, président Bozizé abaa mbi, territoire ako do. Ako wango, tela mbi talo. À l'époque, Cyril Ramaphosa angba ti sara affaire. Politique lo quitté na ya ni. Mais actuellement so mbi sara na ala tënë so, président ti Afrique du Sud aza, a Cyril Ramaphosa. Mbi tene devant témoin, président Bozizé angba vivant. Parce que politique aye so histoire asara ni, nda ti avivant asara tënë ti azo so akui pepe. Lo hunda affaire. Cyril Ramaphosa laso lo yeke l'homme le plus riche de l'Afrique du Sud. Lo kiri na politique, ANC amu lo secrétaire général, lo kiri lo ga président, lo mu kodro. Lo peut ti ndi kodro pepe parce que lo na gba ti nginza. Ake toli so mbi mu ni titene ala comprendre histoire. Parce que histoire la asara si dunia ayeke tambula nzoni. Tongana histoire ayeke da ape, kodro apeut ti gue na devant ape. Mbi wara chance, mbi yeke menge ti mawa, mbi perdre baba ti mbi, mbi na 14 ans. Ambunzu Nzapa na séminaire la afa mbi gigi. Et puis mbi manda gigi na ya ti crapule. Laso mbi tene ni, parce que gigi apeut ti changer. Et i doit ti changer dunia ti e, i doit ti changer kodro ti e. Président Bozizé laso a interviewé lo na ndö ti RFI. Mbi suivre ni. Ahunda lo, lo tene atumba ni na ndö ti ngende gbia ngbanga ti so ni ti changer constitution. Lo affirmer ni, lo reconnaître ni. Parce que mama ndia ti kodro ayeke ye so zo asara ngia na ni ape. Lo yeke lani militaire, ngbere chef d'état-major. Lo yeke na li ti kodro, lo mu kodro na ngombe. Lo yeke na capacité ti ngba na ndö ti kodro sans que zo atumba lo. Mais lo wani lo tene laso, avec beaucoup de temps de recul, atumba ni na li ti kodro. Ngbanga ti so ni ti changer constitution. Président Touadéra amu kodro. Même si laso lo mu azo lo toka na Angola, lo mu azo lo toka ni na Rwanda ti former azo. Mais na 5 ans lo peut ti former armée so a obéir lo au doigt et à l'œil pepe. Vene. Même astratégie lo ati réfléchir, to mbi tene na ala wataka. Ala sara ngia ape, ala yeke kpe tongana abagara, tongana abagiro. Lo peut pepe. Na 5 ans, tu peux pas. Bozizé en 10 ans n'a pas pu. Ngbere militaire. Mbiri chef d'état-major. So déjà étant chef d'état-major, lo prépare azo. Si gbia ti kodro 10 ans lo peut pepe. Lo londo lo mu kodro na rébellion. Si président Touadéra la apeut? Non. Lo reconnaître. Parce que constitution so ayeke mama ndia ti kodro abongbi amolenge ti kodro. Zo apeut ti sara ngia na ni pepe. Zo apeut ti mu ni agboto ya ni pepe. Oui, ita tene Magloire, tontu mo tene ni président putschiste. Mais lo ga, mo hinga que putschiste tontu mo di mu kodro so. Même diable mo ke signer accord na lo. Magloire laa mi na tene. Diable mo ke signer accord na lo. Lo signer accord na diable parce que lo ye pouvoir. Mais 10 ans so lo sara na kodro so, so lo bata kodro. Tan so lo ti changer constitution. Parce que ge so mo na problème na kua na toro ti Boganda. Na kua na toro ti Dacko. Kua na toro ti Bokassa. Kua na toro ti Kolingba. Kua na toro ti Patassé. Aso kue so alutter na époque ti ala ndenge na ndenge. Titene kodro ti e abaa nzoni. Titene kodro ti e abaa nzoni. Donc lo peut ti mu kodro lo sara ti be ti lo ape. Lo hon. Azo aquitté pouvoir. Azo alondo na ndö ti kodro. Lo tene na ndö ti RFI zo kue ama ni. Laso problème ti e na ala, paraba ti e na ya ti kodro ayeke nyen? Ayeke ndali ti constitution. Ahunda ngbere gbia ti kodro atene na 2010 ague da ti londoro ya ti mama ndia ti kodro titene lo ngba na ndö ti kodro. Parce que constitution ti 2010 ayeke constitution ti 2016 pepe. Lani so, initiative parlementaire arevenir na député na ya ti mama ndia ti kodro ti e atene. Mais laso arevenir na parlementaire, parlementaire, et puis na majorité ti trois quarts. Donc abongbi adéputé na asénateur. Ayeke même chose pepe. Ça veut dire que aparlementaire ayeke capable ti londoro ya ti ye, et puis ye kue aga nzoni. Mais lani, il faut amolenge ti kodro agirisa pepe. Ye so apassé lani ayeke tongana nyen? Ayeke ti so ando. Abongbi amolenge ti kodro kue na ya ti ye so airi ni atene salle ti cinéma ti Palais de la République. Et puis ala mu tënë ti be ti ala. Amu ni tongana ngangu so amu aremettre ni na député. Ayeke tongaso si ala voter loi ti proroger, ti gboto ya ti mama ndia ti kodro ti e. Mais ti laso ayeke so wa? Na hunzingo ye so airi ni atene interview ti lo, lo tene ye oko so ni hunda. Ni hunda na gbia ti kodro so ayeke Faustin Archange Touadéra titene lo bongbi amolenge ti kodro kue na tere ti lo. Asara ye so airi ni atene consensus. Tongaso ye so e doit ti sara, e sara ni tënë ti kodro ti e, titene kodro ti e ague na dawa. Mbi kiri na lo na tongo nda ti limo so senge pepe. Tënë ti tongana ala so ama na yanga ti mbunzu poto, patara so mbi pika na lo so ayeke juriste, professeur na Sorbonne so ayeke Jean-François Akandji, na laposo so ahon, ala yeke ma lo tene gba ti tënë, lo tene pendere tënë, et tënë so lo tene. Ataa li ti mo so, tënë ni ayeke de li ti mo. Ataa mo yeke na kobela ti nyen, ko tënë ni so ayeke mu na mo siriri ti be. Ataa mo yeke gi fade be ti mo na ndö ti nyen, mo ma gi tënë ni, ye kue ahunzi. Na tongo nda ti limo so mbi sara na ala tënë ti azo so kue aye ti mu ngende gbia na ngangu. Mbi mu tapande ti Compaoré, Jerry Rawlings. Mbi mu aussi tapande ti ngbere gbia ti kodro so ayeke François Bozizé. Lo wani lo tene na yanga ti lo: Baa gi tënë ti mama ndia so laa atumba ni. A gi tënë ti mama ndia so. Ayeke nzoni tënë pepe. Ayeke ngbanga ti nyen? Ayeke ngbanga ti so aye so kue e ye, ayeke gi azo na tere ti e si ayeke handa e. Kozoni si e linda kue ti londoro ya ti kuta tënë so Jean-François Akandji atene, mbi ti mu na ala kete toli. Na ya ti lango so ala baa e londo e dekongo. E dekongo nda ti bongbingo tere ti amolenge ti kodro ti Ombella-M'Poko na Lobaye. Agbani mingi aga nduru na tere ti mbi atene: Kerembesse, baa ye so ayeke mbeni tremplin, mbeni occasion. Azo abongbi gbani so, sara kue titene mo imposer tere ti mo mokonzi ti plateforme ni so. Puisque azo kue aye ma mo. Tongaso Lobaye, Ombella-M'Poko, azo asoro mo, mo ga mokonzi ni. Ngbanga ti nyen? Parce que plus mo peser, plus tongana ti soro azo titene alinda ya ti ngorogbia ou na ya ti Ombella-M'Poko, Lobaye, mo yeke représenter azo ti région ni. Ala baa komo azo na akete akete aye, auruyu na anzre, anzekede, ayeke capable ti manipuler zo. Ayeke tongaso si ala yeke manipuler agbia. Mais mbi tene na azo ni nyen si laso mbi tene titene zo tout ama. Mbi taa mbi tene wataka. Mbi Kerembesse, tiri ti mbi, tongana ti so procureur de la République atene so ayeke supranational, ayeke ndali ti kodro, ayeke ndali ti région pepe. Région, laso azo ti Vakaga ahunda mbi, ala ti Bamingui ahunda mbi, mbi yeke londo ti soutenir ala tongana ti so mbi sara so. Ala ti Basse-Kotto ahunda mbi, ala ti Ouaka ahunda mbi, mbi yeke londo. Ala ti Haut-Mbomou ahunda mbi, ala ti Mbomou ahunda mbi, mbi yeke londo. Mbi yeke londo ndali ti arégion tout tongana ti so mbi londo ndali ti Lobaye na Ombella-M'Poko. Mais ayeke titene mbi mu li ti organisation ti nyen ape. Wataka. Et puis mbi ti rassurer amolenge ti Lobaye kue so ayeke ma mbi, ala ti Ombella-M'Poko so kue ayeke ma mbi. Mbi Kerembesse laa mbi tene na ala, mbi yeke candidat na poste ti nyen pepe. Ye oko pepe. Ala so apenser na Bangui que calcul ni ayeke politique. Wataka. Mbi ti tene na ala so kue ayeke na ya ti bongbi ni, so ayeke na visée politique, ala penser que apeut ti utiliser ni comme tremplin ti gue ti combattre azo politiquement na ndö ti terrain. Mbi tene na ala, mbi tene wataka. Ayeke azo so ayeke politique ape laa amu li ni. Parce que ahinga e kue. E londo e dekongo. Kpi, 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 kpi. 7 heures ti si 8 heures e mingo awe. Non. Cause ni ayeke noble. Il faut azo so ayeke na ye oko ti baa na politique ape amu li ni. Donc mbi ti rassurer azo que mbi yeke na ye oko pepe. Quelle que soit manifestation azo so ati manipuler, mbi yeke na ye oko pepe, mbi yeke gue na ya ape, mbi yeke postuler pepe, mbi yeke poser candidature mbi pepe. Ayeke tongaso azo so ayeke na tere ti président Touadéra ayeke manipuler. Oh, président azo aye mo mingi. Président azo agonda mo mingi. Président, mo yeke président ti azo kue. Baa azo na Mbaïki Lobaye. Tono mo yeda, ni peut ti mu azo na Lobaye ni ga ni na mo. Ni mu azo na Ombella-M'Poko ni ga ni na mo. Ni mu azo na Mambéré-Kadéï ni ga ni na mo. Ni mu azo na Sangha-Mbaéré. Azo ti mini mini ti gi aye ti te. Ti pusu président na ya ti erreur. Mais ayeke na président ni titene lo comprendre. Et puis lo mu décision so ayeke aider lo. Oui, constitution, mama ndia ti kodro ti e aleke titene ye ni ayeke so pepe, mo lekere ya ni. Mama ndia ti kodro ti e azi toujours porte. Mais tongana ayeke ni pepe, mo yeke forcer tongana nyen? Mo gi ye so ndia ti kodro aleke si mo linda na ya ni. Ayeke tongaso. Tongana e pika patara na lo so lo yeke juriste, laso mbi tene, et puis ayeke avec fierté, il faut e tene ni. Parce que e na Centrafrique, tono zo ahinga ndo, au lieu titene e baa le ti lo, e tene baa mo hinga ndo, e yeke ngoro ni. Parce que e ye médiocrité. Et tongana agbia ti kodro ti e kue na tere ti ala, avrai azo so ahinga ndo angoro ala, ala sara erreur so e baa so pepe. Azo so ayeke intègre angoro ala, ala yeke sara erreur so ala sara so pepe. Ala penser un seul instant na tere ti gbia ti kodro so ayeke Faustin Archange Touadéra. Amara ti a Jean-François Akandji so ayeke use na tere ti lo. Est-ce que mara ti proposition ti loi so asigi, c'est comme si ande kpanda gere osio? Ayeke ambo ti so ahinga ye pepe so, e yeke tingbi na ni, e tingbi na ni ape. E tingbi na ni ape. E tingbi na mbi, mbi zo so mbi Vunga Sango. Mbi décidé depuis quelques jours titene mbi gue na ndö ti ye so e iri ni atene YouTube. Ala hinga titene mo gue na ndö ti YouTube ayeke ye so ayeke facile ape. Azo ahinga mbi mingi na ndö ti Facebook. Dès que mbi déclenché ala baa, 277 angba ti gue. Ambeni live ada, mais angba ti gue. Ndö ti YouTube, depuis so mbi gue na ndö ti YouTube asara laso 3 semaines titene azo asuivre mbi. Azo ayeke ga jusqu'à 60, 70. Après ton mbi partagé awe si azo ague parce que mbi ngba ti gi lege titene azo ahinga mbi. Mais live ti so mbi sara na Jean-François Akandji amonté, c'est comme si ande Concorde la amonté. Azo aga, azo aconnecté. Dunia mobimba mbi yeke baa statistique ni. Parce que azo quand même acomprendre que oui, Centrafrique azo kue akui da ape. A-intellectuel ayeke daa. Azo ahinga ndo ayeke. Et puis azo adiko ni. Merci mingi Magloire Lamine. Mbi ye ka lo mingi nda ti franchise lo. A chercher à manger ahon ndo bien. Et mo ma lo na comment lo défendre article par article, mo tene oui, Centrafrique. Mo yeke fier so adu mo na ya ni. Mo yeke fier. Parce que droit, ye so ayeke droit. Droit ayeke titene amu lege na azo na lege ti taa-tënë, asara ye ni na lege ni titene ye kue ague na lege ni. Ton ti so Marlène atene na ni, quel que soit le régime, il y aura toujours des écarts. Oui, a-écart ayeke manqué ape. Mais souci ti mbi na mo ayeke nyen? Ayeke titene a-écart ni awara le pepe. Parce que ton écart ake écart au faciès, ton ti so mbunzu atene na ni so au faciès abaa le ti mo. Si écart ni aduti daa, c'est dangereux. Et aye so kue eke sara so ayeke titene a-écart ni agirisa. Mbi ton mbi dekongo, mbi dekongo nda ti président Touadéra ape. Mbi dekongo parce qu'il faut mbi critiquer lo ape. Mbi dekongo parce que c'est un système qui a existé dans le temps et dans l'espace. Il doit e tiri titene système ni so adisparaître. Donc tongana système ni adisparaître, na nyen na nyen kodro ague na devant. Ala mu kodro, ton kodro sese poto ambeni kodro. Ala yeke baa administration ni. Azo so asara kua tënë ti kodro ni, ils sont, même s'ils sont politiques, ça dit que ala zia d'abord intérêt ti kodro na devant. N'importe quel président so lo ga, même si lo maîtriser pepe, mais ala yeke maintenir kodro ni jusqu'à ce que fin ti mandat ti lo. Mais kodro ti e tout est politique parce que il faut azo agi ye a te. Ayeke ga paraba. Ala so ayeke compétent ayeke combattre ala, aya discours so ayeke vrai pepe. Mais Jean-François Akandji, ala ma tënë ti yanga ti lo ma. Ala ma ni ma. Mbi gue na lo ka, mbi gue na lo ge, mbi sara recherche, interview so mbi mu temps ti mbi presque deux semaines titene mbi préparer ni. Mbi diko mama ndia ti kodro, mbi gi aye, mbi gi afaille. Mais cet homme, il est resté ton ti atene na yanga ti mbunzu poto, droit dans ses bottes. Et puis ala ma raisonnement ti lo. Il suffit que gi mbeni n'importe quel politique so lo maîtriser pepe, mbi déstabiliser lo et puis lo, ala lo kpe. Mais il est resté droit dans ses bottes. Lo hinga mama ndia ti kodro, lo hinga article par article. Lo gue ngbii lo sara recherche jusqu'à ndö ti loi organique ti Cour constitutionnelle. Lo sigi na aprécédent ti jurisprudence so atambula entre Assemblée na Cour constitutionnelle. So lo mu tapande na ti so Assemblée ati sara règlement intérieur ti lo. Lo ti sara mbeni ye, Cour constitutionnelle atene, Assemblée atene, attention, ala peut ti tene domaine so ala ndu pepe, parce que angba na domaine ti aparlementaire. Et qui dit parlementaire, abongbi Sénat na député. Lo mu tapande ti so président ti Cour constitutionnelle aye ti gue daa titene, en plus ti so mama ndia ti kodro amu lege na lo ti tene lo soro zo oko, lo ti soro deuxième zo ni so arevenir na Sénat. Cour constitutionnelle atene, attention, mo yeke na capacité ti tene mo ndu ni pepe. Baa, kodro aye so. Article 151 ti kodro ti e atene, titene mo sara ye so, mo gbian ya ti ye so airi ni atene loi fondamentale, so ayeke mama ndia ti kodro ti e. Ngangu ni akiri na azo wa? Akiri na aparlementaire. Aparlementaire ayeke azo wa? Ayeke adéputé na asénateur. So zo kirikiri apeut ti ndu ni pepe. So ti tene nyen? Tant que asénateur abaa gigi pepe na ya ti kodro ti e, ayeke ndu ni pepe. Peut-être initiative ni ayeke londo na parlement pepe, mais ayeke londo na gbia ti kodro. Parce que lo yeke na capacité en tant que gbia ti kodro ti tene lo sara ye so airi ni atene référendum. Tënë so molenge ti kodro so ayeke constitutionnaliste so ayeke Jean-François Akandji Kombe atene. Appelez-moi jambon si j'ai trahi sa pensée. Hingango ndo ayeke ye so zo ayeke sara ngia na ni pepe, mo yeke fier na ni. Et lo hinga ye ti lo. Lo hinga ni. C'est pour cela que azo so ahinga ndo, il faut e duti fier na ala. E ke médiocrité, e ke wuluwulu, e ke aye ti kirikiri. Et puis ahon ndo be ti kodro ti e. Comment mo zo so mo comprendre ye pepe mo ga interpréter constitution ti e? C'est-à-dire que constitution, atongana Bible, chaque fois so mbeni zo so acomprendre pepe lo interpréter ni, donc lo zonga awamabe kue. Achrétien, lo zonga ala tout. Donc achrétien adoit ti londo. Ala imaginer azo so acomprendre pepe mama ndia ti kodro ti e ayeke interpréter ni, donc azonga e. Ala zonga e. Ayeke ton so si molenge ti kodro so atene non. Mama ndia ti kodro ti e ti tene initiative ni alondo, ton ayeke initiative parlementaire, ayeke asénateur na adéputé na majorité ti trois quarts, ala décider. Ton ayeke exécutif, gbia ti kodro ayeke mu yanga. Référendum ahunda amolenge ti kodro kue. Tongaso pepe lo pusu amolenge ti kodro ti tene ala bongbi aforce vive de la nation, ala décider, adégager consensus politique. So ge so ayeke supranational, parce que asi na mbeni ngoi, ton décision politique aga, même mama ndia ti kodro amiro. Baa, lege ni aye so. Baa, kota ye ni laa. Mais mbeni précédent juridique ayeke daa so atambula na ya ti ye so airi ni atene procédure. Tongana ala ma mbi mbirimbiri, mbi hunda gbe ti go ti lo, mbi insister, et puis lo tene ni na lege wa. Lo so lo yeke wabada halezo ti kodro ti e, so ayeke troisième vice-président ti kodro ti e so ayeke Dimbele. Na ya ti tënë ti lo lo tene, mama ndia ti kodro ti e amu yanga na wabada halezo titene ala sara kua kue so ayeke kua ti asénateur, ti aparlementaire. Oui. Na ya ti mama ndia ti e article ayeke daa so amu yanga. Mais gi oko mama ndia ti kodro ti e so alekere so ye kue si ala yeke sara kua ni pepe. Teti so na ya ti mama ndia ti kodro ti e, ye so aparlementaire ti e, adéputé ayeke capable ti sara ni, ayeke ala yeke voter tout ce qui est loi organique na loi ordinaire. Mais loi fondamentale, ala peut ti ndu ni pepe. Même ala lango, ala baa li ti ala, ala zingo, ala ndu ni pepe. Loi fondamentale ayeke nyen? Ayeke gbiongo ya ti mama ndia ti kodro ti e. Ye so kue ayeke gbion, ayeke ndu constitution ti e, loi fondamentale, ala yeke ndu ni pepe. Il faut ala zingo asénateur na kua, parce que mama ndia ti kodro ti e laa alekere. Oko lo so lo yeke wabada le zo so ayeke Dimbele, lo mu tapande atene non, parce que na 2010 a sara lani tongaso. Mais parce que constitution ti 2010 ayeke constitution ti 2016 pepe. Constitution ti 2010 atene amu yanga na adéputé titene agbion ya ti mama ndia tongana mbeni aye asi, ala peut ti gbion ya ni. Mais constitution ti 2016 atene amu yanga na aparlementaire. C'est différent. Lani ayeke adéputé, mais ti so ayeke aparlementaire, c'est-à-dire que asénateur na adéputé ayeke différent. Ti 2010 lani, après consensus, adéputé amu yanga. Mais ti so ni so, après consensus politique, ge so, parce que consensus ayeke ngangu, apeut ti mu yanga, parce que adéputé laa amu yanga, ala mu zendo ti yanga ti ala, ayeke forces vives de la nation, ala mu zendo ti yanga ti ala, ge so apeut ti ouvrir. Sinon pepe, ague na référendum, c'est différent. Ayeke tënë so kue, molenge ti kodro so ague daa titene lo londo ri ya ni titene amolenge ti kodro ama ni. Mbi sara ni, limo mbi tene ange, dunia mobimba ayeke ma i. Azo mingi ayeke baa i. Il faut i éviter titene azo amu i atene i ke atoro, i hinga ndo pepe. Non, acentrafricain ahinga ndo mingi. Et il faut i duti fier na ala so ahinga ndo. I wende ala pepe, i pete ala na ya ti du pepe. I sara mbeto pepe titene ala so ahinga ndo angoro i pepe. Au contraire, nzoni leader ayeke lo so lo hinga ndo mingi ape. Parce que azo so angoro lo ayeke ala so ahinga ndo. Ayeke na andara, awakode kua. Ala yeke mu na lo maboko. Lo so lo yeke leader, nyen laa lo yeke sara? Lo yeke mu atoli ti ala si lo yeke sara na kua. Si iri ti lo ayeke hon. Parce que leader ayeke so. Leader ayeke lo so lo yeke ma ndo, lo yeke ma azo so angoro lo. Azo ati zigi yanga, non, ni hinga tënë kue ape, non, lo duti kpo lo ma ala. Lo mu tënë ti yanga ti ala lo sara na kua. Ba vrai leader ayeke so. Me na i, i sara mbeto ti ala so ahinga ndo. I ke lu ala. Ala imaginer un seul instant amara ti Akandji so use angoro Touadéra, président Touadéra. Est-ce que laso i na ala i tene tënë so kue i tene so? Parce que mo ti sigi na ndo ye ni la, texte ni la. Mo ti sigi na ndo texte ni la. Ka ndo ade. Ala ye ti tene ala so ahinga ndo angoro ala ape, abras cassés, auyu, anzekede, anzre angoro ala, abaa conséquence ni. Ayeke anzre laa ague titene adéfendre mama ndia ti kodro, abaa conséquence ni. Ala baa conséquence. Mbi hunda, mbi tene ala sigi na mbi, mbi toka yanga, mbi tara ti iri, ayeke décrocher ape. Titene Dimbele aga, lo na dawa ti lo, zo tongana Tiangaye, ala pika patara, lo défendre tënë so, lo tënë so, azo ni ayeke awe. Ou ala gi mbeni zo ti be ti ala, mbi mu Tiangaye et puis mbi mu Akandji, mbi zia ala azo ota, ou zo use contre zo use. Et puis apika patara titene amolenge ti kodro ama. Ka ala ye ni so, titene amolenge ti kodro ama. Parce que ça fait école. Ye so atambula na ya ti kodro ti e so titene même ala so ayeke manda ndia, ajuriste na ya ti kodro ti e, ala manda ni, agi ti hinga gbe ni, ça fait école. Zo aye daa ape. Zo aye daa ape. Kodro ti e, tongana e yo kodro ti e ape, zo laa ayeke yo kodro ti e? Acentrafricain ayeke mingi na ya ti dunia mobimba so ayeke na andara na akode, so ahinga ndo. Il faut e duti fier na ala. Ayeke amolenge ti kodro. Ayeke tënë ti régime ape. Même si ayeke régime so aga hon, régime so aga hon, mais centrafricain, régime la aduti capable ti sara appel na amolenge ti kodro na ya ti adomaine ti ala ndenge na ndenge titene ala ga mu maboko na kodro. Fani mingi e sara tënë, azo ayeke baa atene ayeke tënë ti régime, ayeke tënë ti régime ape. Ayeke tënë ti régime ape. Régime ayeke hon, mais kodro ayeke ngba. Kodro ayeke ngba biaku biaku. Donc il faut e mu maboko na kodro ti e titene kodro ague na dawa. E tombela titene ala so ayeke na andara na akode aga si amu maboko na kodro ti e. Et puis e sara palasi na ala. Tongana e sara confiance na amenge ti kodro ape, ape ti sara tongana nyen? Ape ti gue na dawa ape. Amenge ti kodro ayeke daa so, ayeke capable ti duti a-experts nationaux ti mu maboko na kodro ti e. Mais amu maboko na ala ape. Mbi hinga agbani na Mali, na cabinet Diarra, laso ambeni ayeke na mbage ti Togo na ambeni ndo, mais ayeke sara appel na ala ape. Parce que même si ala gue ti za compétence ti ala na Centrafrique, azo so ayeke na li ti kodro kâ, na li ti aministère, ayeke mu ala tongana aconcurrent. C'est comme si ala ga ti mu place ti ala. Alors que amenge ti kodro so na Mali, na Togo, na Afrique de l'Ouest so, ala laa ayeke sara fierté ti akodro. Ala laa ayeke sara si aprojet ti akodro so ayeke financer ni, Banque mondiale ayeke financer ni. Mais pourquoi ala sara ti akodro wande, ala peut sara ti kodro ti e pepe? Parce que mbi na mo centrafricain, e yeke na mbeto ti compétence. E peut ti reconnaître que zo ahon e pepe. E reconnaître ma. Parfois même mo na wali ti mo avivre na ya ti da, mo na koli ti mo avivre na ya ti da, lo hinga ndo ahon mo. Amenge ti mo ahinga ndo ahon mo. Reconnaître. Démocratie ni aye so. Mais e peut pepe ti reconnaître ni. Parce que ayeke ye so ayeke kiri na e na peko. E ngba na ya ti aguerre ti a-ego. E ngba na ya ti aguerre ti apersonne. E ngba na ya ti acalcul personnel. Akiri na kodro ti e na peko. Même discours so laso mbi tenir so, dans 50 ans mbi doit ti tenir ni. Azo ayeke mu mbi wato ti fini régime so ayeke ga. Pourquoi? Parce que ala ngba na table, ala ngba ti te ye. Mais zo oko ayeke baa Centrafrique pepe. Zo oko ayeke baa intérêt ti kodro pepe. E doit ti baa intérêt ti Centrafrique. E doit ti baa Centrafrique na ya ti ngangu ti lo. E yeke tiri ndali ti Centrafrique, et tongana e yeke tiri ndali ti Centrafrique ande e aidé kodro ti e. Baa, ayeke atënë so alingbi e tene ni. E tene ni titene amolenge ti kodro kue ahinga. Constitution ti État atene mama ndia ti kodro ti e ayeke rigide. Mais possibilité ayeke daa titene agbian ya ni. Tongana ti so Jean-François Akandji atene, possibilité ayeke daa na lege ti mémorandum. Possibilité ayeke daa. Ala baa tongana ti so lo tene na ni. Tongana ti so e baa. Comment ça se fait-il que mama ndia ti kodro ti e laa atene ye so kue ayeke loi organique, ye so kue ayeke loi ordinaire, ape ti gue na dawa ti angoro-gbia, ti mokonzi ti ngoro-gbia, ti agbero-gbia na agbego-gbia ti kodro ti e, ti aministre, titene ngoro-gbia avalidé ni. Mais ye so kue ayeke loi fondamentale, aye gue kâ pepe. Mais comment ça se fait-il que ye so ayeke mama ndia ti e so ala ye ti sara révision ni, alondo ague jusqu'à na ngoro-gbia? Ça veut dire que na kodro ti e azo ayeke sara ngia na droit. Azo ayeke sara ngia. Azo ayeke respecter droit ti kodro ti e ape. Ala imaginer comment ala gue ti induire gouvernement na erreur, tout simplement parce que ala ye ti sara mbeni ye. Ayeke nzoni pepe. E ye kodro ti e na ta be ti e. E ye kodro ti e ngbanga ti zo so ayeke na li ti kodro ni pepe. Parce que ayeke a-erreur so ayeke si. Et puis asi ngangu na ya ti kodro ti e. Ayeke gue de régime en régime. Aninga mingi. Il faut asi mbeni ngoi, ahunzi. Et titene ahunzi, ayeke titene mbi na mo centrafricain, e duti capable ti za ye so kue ayeke intérêt personnel ti e na, ti za intérêt commun na devant. Ayeke ge si kodro ti e ayeke gue na dawa. Baa ndali ti limo so mbi sara so laa. Ngbene gbia ti kodro so ayeke François Bozizé Yangouvonda lo reconnaître. Atumba lo na ndö ti ngende gbia. Ngbanga ti so lo goda ti ndu mama ndia ti kodro ti e. Laso gbia ti kodro ti e so ayeke Faustin-Archange Touadéra, tënë ti mama ndia so, azo so angoro lo ayeke dekongo mingi na ndö ni. Est-ce que alondo na bibe ti lo? Mais tongana lo mu responsabilité ti lo pepe, gi ndali ti oko mama ndia so, lo yeke mu gi lege so amba ti lo amu laa lo kue lo yeke mu. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que l'histoire se répète dans notre pays. L'histoire se répète en République centrafricaine. Et mbi tene depuis toujours, mbi kiri encore mbi répéter, hélicoptère ti kpengo ni na ya ti kodro ti e. Parfois même tongana gbia ti kodro ni lo yeke na hélicoptère pepe, afomba lo so ayeke agbia ti akodro so angoro kodro ti lo, ahinga que ngoi ti kpengo ni alingbi awe so, ala yeke tokua na lo hélicoptère, airi lo, atene: Ko na ya ti hélicoptère so mo kpe. Ayeke hélicoptère ti sept places. Mo yeke wara pilote ni na aide-camp ni. Lo gbia ti kodro angba, ok, tongana ayeke sept places angba cinq places. Lo gbia ti kodro déjà mo mu lo, mo mu abio ti kate ti lo use, ala yeke oku. Ota angba place use. Aide-camp ti lo forcément ayeke da. Il faut na popo ti amama ni use so mbeni aide-camp ti mbeni oko amonter, mbeni angba. Awe laa. Baa, vie ti aleader politique ti kodro ti e laa. L'histoire se répète parce que mbeni azo apusu ala. Non, ngba na ndo ti pouvoir. Ngba, azo mingi aye mo. Changer constitution. Gbia ti kodro. Gba ti français, gba ti français pour rien. Aga wa, gi gbia ni lo oko lo hon. Zo kue azonga lo. Atanga ni kue atene lo yeke ma biri ndo pepe. Mbi mu na ala tapande na ya ti limon so ahon. Mbi sara na ala tënë ti zo, tënë ti général Yangongo. Mbi sara tënë ti lo. Mbi mu tapande ti lo. So na yanga ti gbia, lo tene na président, président, non! Ala so avendeur ti chai. Ala pe asi kanga poro, ala pe ti ga. Ni ke général, ala capable ala ga. Lo tene, gi azo ti lo airi lo na téléphone atene e baa azo apusu nduru na Bangui awe, lo mu téléphone lo za. D'ailleurs lo wani lo simuler tënë. C'est comme si ande azo airi lo, lo sigi. Lo wande tertio. Bozizé ti deux trois jours plus tard, azo ti sa tënë tene non, Bozizé ama ndo ape. Ni sa tënë na Bozizé gba. Mais azo croire gi lo. Mais plus tard temps so avérité apasser si les gens ont compris. Parce que azo so kue angoro gbia ti kodro ti so, c'est des mêmes personnes. Ala changé pepe. De régime en régime, on fait du surplace. Ye oko achangé ape. Aita ti mbi amolenge ti kodro, ake temps so si mbi ke rembe si mbi tene na ala. Kekereke na 11 heures. Chaque mercredi, so jusqu'à temps confinement ahunzi, mbi ke arrêter séquence ni so. Demain na 11 heures et puis na jeudi na 11 heures, mbi sa limon spécial Enerca. Ala ga. Libre antenne. Mbi sa d'abord introduction na mbi mu na ala parole. Ala ke ma ko, mo ake mu nginza, financement, a annoncé na Centrafricain. Ague ti sa inauguration ti akota chantier na ando. Laa oko ala baa ni pepe. Laa oko ala baa ni pepe. Atene na e sa so, ala baa ni pepe. Enerca na Sodeca ake asociété so apompe nginza ti Nations Unies, ti aorganisme internationaux. Laa oko ye oko achangé pepe. E sa tënë na ndö ni. Ala habitué na mbeni apolitique ti so ake sara gi na ya ouverture ti achantier. Atene baa travaux tongaso, azo ake ga fa ni na télé. Mais laa oko chantier ni aboutir pepe. Ahabitude so il faut achangé ni. Atechnique politique so il faut achangé ni. E ke na besoin ni encore ape. Na mbeni ando na tere ti e azo ake na culture ti résultat. Ake attaque contre Touadéra ape, ake attaque contre titene système ni achangé. Azo so même ake na ya ti MCU so, ala imagine mo na ya ti MCU, wa ake za na ndö ti mo ape, mo ngbanga ti nyen? E sara ni titene zo kue ahinga, et puis il faut achangé. Il faut achangé. Tënë ti so, tënë ti Enerca ni ake ti mawa. Mais ala e ga, mbi sa gi na ala tënë, mbi ke mu gi a deux trois aspects parce que mbi ke ge ti nourrir ahomme politique ti opposition pepe. Ala ti sa effort ape abaa ala. Mais mbi ke mu gi a-indice na acentrafricain titene acentrafricain amu responsabilité ti ala. Mo ti ga président, oui, bon, e sa tonga, kekereke atonga, temps mo ga ande atonga, a doit passer tonga, titene acentrafricain ahinga. Parce que ala kue gi a même apersonne. Ala yeke na volonté ti changer, mais dès que ala ga gbia ti kodro, ayeke système ni ayeke asphyxier ala. Mbeni leader titene acomprendre que système ni so ayeke dangereux, ayeke da ape. Donc système ni ayeke buba ala, ayeke broyer ala, et puis kodro ti, a ti li na duru. Non, trop c'est trop. Trop c'est trop. Acentrafricain, zi le ti e. Ayeke tënë ti mbeni parti wala tënë ti zo. Non, parce que depuis là e ninga so, il faut asi mbeni temps a arrêter. Ka ala sara promesse na e ya, atene ala ga ti sara na e temps so, ka ala kue abaa ni ma, abaa le ti ngu so. E dekongo na ndö ni awe, fadeso ala yeke poursuivre lo so lo yeke ingénieur, seul ingénieur, compétence ti kodro. So ayeke Eric Foto, ala gi ti atteindre lo. Mais ti demain so, ala ga 11 heures, libre antenne, ala ma Kerembesse. Ala ma Kerembesse. Kodro ni adoit ti changer. Adoit ti changer. A-ita ti mbi amolenge ti kodro, ayeke na ndö ti limo so si tënë ti e ayeke hunzi. Ala so ade ala gue na ndö ti Kerembessitude pepe, ti abonner tere ti ala, ala pika Kerembessitude. Il faut ala sara effort, il faut aCentrafricain asara effort, hein. Tongana e ye titene e quitter astatut ti aFacebook na akete minimini titene azo ayeke fa adamba ti ala na ndö ti Facebook, azo kue aye baa. E sara ye ti sérieux so ayeke YouTube, e gue ngbii aga chaîne, aga ton télévision, aga ton TV5. Il faut ala encourager mbi. Et ti encouragengo mbi ni ayeke titene ala gue na ndö ti YouTube, ahunda adresse mail ti ala, ala za ni, ala abonner tere ti ala. Ala imaginer ton mbi yeke na 200 abonnés, 2000 abonnés so aye suivre mbi. C'est fini. Vie ti Kerembesse, aye ni kue achanger, et puis e sara titene kodro ti e ague na devant. Mais ala encourager mbi ape e sara ni to? Facebook ni e sara ye na Facebook. Il faut YouTube, hein. Donc YouTube ni il faut ala encourager mbi, ala gue na ndö ni, ala pika Kerembessitude. Ala abonner tere ti ala, ala pika abonner, ahunda boîte mail ti ala, ala mu boîte mail ti ala. Et ayeke gi si e ke sara ngangu ye, e doit ti changer Centrafrique. Information ayeke kota outil, ayeke troisième pouvoir. Ala comprendre pourquoi mbi tene mbi ke linda ya ti parti politique ti zo pepe, mbi ke soutenir zo na élection so aye ga so pepe. Ti ti mbi, mbi ke soutenir gi Centrafrique, gi aCentrafricain. Ça dit que mbi ke zi le ti ala titene ala comprendre parce que il faut achanger. Mbi nga candidat si mbeni zo ague atiri na mbi ka, pika ti gere ti mbi ape. Non, ti ti mbi aye gi communication so. Donc ala ye titene mbi ga fort so, et puis e kue e duti fort so, ala gue na ndö ti Kerembessitude. Ala gue ka, ala tombela, ala toka. Azo a abonner tere ti ala, apika Kerembessitude. Et puis ala abonner tere ti ala, boîte mail ti ala. 2000 personnes, 2000 vues. E connecter gi ka. Dunia mobimba ahinga. E inquiéter. Parce que Facebook, zo kue laa na ndö Facebook ape. Ala imaginer, tongana mbi, mbi est capable titene mbi sara limo na ndö ti YouTube. Président Trump asuivre mbi. Président Macron asuivre mbi. Agbia ti kodro ti dunia mobimba kue asuivre mbi. Gbia ti kodro ti e so ayeke Touadéra asi na mbeni ndo. Ah, mais c'est quoi, Faustin? C'est pas clair, hein. On t'a donné tel, c'était pour faire tant, mais c'est quoi? Nous, on a suivi tant sur YouTube. Et puis, on doit dire, n'importe quel zo so aga, même apremier ministre, amba ti lo premier ministre ahinga. Mais tongana ala mu maboko ape, e sara tongana nyen na ni? Ala aider pepe, e sara tongana nyen? Tënë ni so angba gi na ndö ti Facebook ape. Gi ngbonda ti boucle ayeke ngba gi ge, et puis ye ni oko ague na dawa ape. Non, il faut e pusu ye ni titene dunia mobimba ahinga ni. Et ala doit ti encourager e. Ayeke ton so si ye ni ayeke gue na dawa. A-ita ti mbi, mbi mu na ala singila. Ye oko, kozoni si na ala e kangbi, ala tokua na mbi be, cœur, titene azo kue ama, azo kue ahinga. Na mbi nga so, mbi vunga sango so, mbi nga so ala ma mbi nzoni. Cœur, mbi hunda gi cœur. Ye oko so mbi ye ku so laa. Gbani. Cœur. Merci mingi Marlène. Marlène Maradas. Nadège Kangi, merci. Merci mingi na ala. Gba ti cœur. Bolingo. Gba ti cœur. Kekereke e na ala na 11 heures. Ala gue na ndö ti YouTube, ala girisa pepe. Ti kekereke so ayeke mbana. Frida, mbi zingba mo, Patricia MLB, mbi zingba mo, Lo Awe, mbi zingba mo, Meda Policier Bébé, mbi zingba mo, Kula Paterne Edi, mbi zingba mo, mbi mu singila mingi na ala. Nzapa abata ala, ala ngba nzoni. Ayeke fade oko ti ala Rodrigue Joseph Prudence Maite, singila.